Diggoo waama diggee beetote shuuchet no aade dabbechina'ot, Kafi shiishee raadiyoona televizhiine kocooche goorooch qannita haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddi beetoochina tookki agemmo ta Saamu'eel Qoccitaane. Tookkito agemmoch oogeno ataallone. Shiichiyonano beeggemmaanena waanno beshemmona 2018 maaree natti 12nne kimee shooyee tiqqee phiro woraafooch beeti doyee kexina'ocha ichooni kottite. Woraafee daqqoona 17,700 dambe doyechina'o phiroon daammemmina'o tuno biriite. Taammiraat Hayile dabbimmommon giddiyemmone. Ebi kottiyee shafirooch daneti woraafee doyee beeree hillee wulleno doono Maarqoos Bunch doyechina'o gallaame daachoon koberiyemmoch hakkim shiichee qannee shuuneena'o gawaate beyagoon gettitone. Phiro onlaayinoona icheyo doyechina'o irtooch giyaanoon boono beeti kitaamitoocha phiroon daammemmoch tuniyoye besheta phiree goorooch bekkee beeti phiree kitoona shaahee tolleena'on bishooch oogee heenecho tunoon gettitone. Phiro gutte kaattoona gawaatiyemmo tunoon gettichi, ubbee phiroon daammemmina'o daggooche 9,589 doyechina'o onlaayinoona phiroon daammemmina'o tunemmona echetina'o wotta woraqatoona daammemmina'o tunoon biriitone. Kafi guudee inde qeejjechino doono Indaashawu Kabbad boqoodoona doyechina'o 12 natti yulle aafoon boono ciinnemmi gooro tunoon gettitone. Guudooch 420 doyechina'o batti batti guudoona phiroon daammemmina'o tunoono malletoona. Phiree immi shafiro diggittinoon quyetona daachecho tune bi tooccemmoch ubbiyoona bi qoodoon kechemmocho echetone. Doyechina'o nibbet hinnoona phiroon shuunemmocho shalligichitone. Kafi guudee doye yaabee wulleno doono Mulgeeta Mashash boqoodoona ebiyaaf doyechina'on bechooch hakkiimmeeti shuuneena'o gawaate beyagoon gettitone. Batti batti guudoona keejje phiree immi aadeena'och 420 doyechina'o phiroon daammemmina'o tunoono malletetone. Phiroon imoye aaf gen shiichee qannee shuunoon shuuna biyagitonoona. Biche ikko doyechon bechone getona. Doyechon bechooch adur meeti kaattoona barbaree degeena'o ichee beyagiteete. Doyechina'on qeejji dojjee shuuno, baritinnoona daakkee doyon imo, barbaree aadeena'o doyechina'on kaamoona boono deggemmomo tuniyo doyee kexoochino tune gaata barit dego ichemomo tuniyo. Dega dabbon gabchi kuphiyo barit phireena'on imo, barbaree hericheena'on gedo doyechina'on gutte kaattoona boono shalligoono tuneba digeenoono tuneba boono ariyoona boono kuphemmomooch shiichee qannee shuunoon gabinoona gogoona shuuna bechaton. Doye ministeero bi qelloona no guudooch bi immi beeti 19 doyee kexina'ooch bi immi beeti dego beete. Ebina adur doyechina'ooch daachoon ebiyaaf beetoochena gutte daqqoona ebi geto ebiyaaf beet daachoochena gutte kishoona diceemmonon yaayamiton ikke doyee kexoona. University doyechon giijjaano allemmone beet hullooton yebet yamono echito getone. Ebich kaattoona gabini shuuno shuuniton. 76 kisheena'o online boono daamem, computer boono daamem. Ebiyan akkotte tegeton. Deco 23che tiireshi waam Amle 16 bedaana phiro ichemone, shirte guudoona phiro ichemo. Ebi shirte guudoona ichem phirooch doyechina'o qannimommo tunete getone. Kuxina'o qannimommo tunete. Hanaach phiro kottete. Ebi kottet phiro keejji aadooch baachee biche beeto. Boongi University College-na Shishind guttinne daqqe doyee kexooch andin goorooch phiro kaamoona kottete getone. Ciiroocha shuunee wulleena'o phiroon daammemmi doyechina'ooch gallaamee mallo tunemmoch boono qaatee wochoon beshiteete. Ebi kottiyee shafirooch Kafi guudee taatee inde ceekkech doono Axinaafu Hayilin daakka baree taatee shuunee wulleena'o daneteete. Moceree umiyee shuuno ayyere hinnoon tachooch daakkoona maayi bushaaritinoon xiishiye qanna oogee heenecho tunoon Deechi dubbiyee qeejjo ariichite. Dubbiyoocha hagoori yoochi gooree moceree umiyoona 4.5 miliyoonooye dambe buchicho bechiyemmo tuno malleteete. Yaachich bechi boone immi shalligoona Bahi xuggoocha yoochi gooree buchichoon becho kottete. Belacho Balay shakkitaano beete, Miiret Maammi dabbimmommon giddiyemmine. Nati natoona giibeeti moceree buchichee bechi shafiro hagooro dabbi beeto tunemmona 2018 maaree natti moceree dukkee shafiro Deechi dubbiyooch Bahi xuggooch kaamoona kottete. Bechi shafirooch dane kottiti dubbiyee inde qeejjechino doono Wondo Adden bo beshiti wochoona yoochi moceree buchichee bechi shafiro showechi ayyere hinnoon tachoona maayi bushaaritinoon xiishooch oogee heenecho tunoon biriitone. Moceree bechoona qeree Itophiyen waammi shijjirooch beshiyooch hinni moceree buchichee bechee shafiro heenecho tunoon biriitone. Dukkoon no kottemmona barbaree shaahee gaaco immi beeti becheena'on bechooch no buchichee aadeena'o hini aaf beeti qannoye beshoon oogetommon gaawe hinnoona qanni'i Baha beeti buchichee aado bi qellich hin Bahe beshe'i baree xaa'ooch beddaahena buchicheena'on imo bi hakkim daqqooch beddaahena koceto tuno ikkoono imirikkii beeti kaattoone. Tunebaane ebi qanniti buchicheena'on bi gaaboona qaaweti kaattooch bechoona ambekke beeti hin shaddee beeti ayyere hinneena'on tachooch nooche no oogeto tunoon gaachi xiishi yesho qaawiihe. Besheti shaddee goorooch becheti buchicheena'o oogee gaaco boono imo hakkoono biriitone. Hagoorichon barii beetotta dubbiyee daqqoona shaayi buchichoon daakka bechemmo tunoon biriitone. Ebino dubbiyooch qati miliyoone dambe buchicheena'o qanno boono hakkoono gettitone. Ebi oggochi qeechochi ikkoonomin uumiyoch heenechu tunono biriitone. No ciinnetoommon bayi kilaastero aafech becheena'ochi kilaastero tuneresh gabinoona industirich bi giddiyeemmoch weddaahena abukaadoona gabin shuunon bi shuunemmoch halleebet moyino beetete. Anno becha beet becheena'o daggoocho wodde gamini gaaco immi beetna'o daggooche abukaado iton one. Ebe besheta shaaye becho hinich gabinona shuunemmo tunon gaafchi shoqaawi hegeton. Shaahiyoch deshi diinchi buchiche aadoch 570200 shaaye buchicheena'on qannayiton one. Eb shaaye buchichoon wotta gaawet kaattoona woye kaame kaattoona toociyoch hin xuggo biiche no gabinone. Ebich ebino qanna beet buchicho baha shaap booba malliyo geddi beeti yeebbin geddi beeti xuggeena'och 570200 shaaye buchichoon no becheemmo tunono hini mocere dukke ikke qeppo tunono gaafchi yechi'i gabinona xuggo shuuno qaawi beet wocho emoche. Hagoori mocere buchiche beche shafroona kitaamito shootoche wodiyo besheta showechi shaahon wodimmona maayi bushaaritunon xiishoch heenechon iti deechi dubbiye hille qejjichinona dubbiye goyo kitaamite qoyona diiddaare koore kechi ulleno doono Wondimmo Woldi hagooro mamoyish tuneemmona kitaamite qoyoyish tune buchichon becho shiiche qannoy geda shuune beete tunono malletetone. Mocere buchiche inisheetivo gujje ministerino Dokter Abiy Ahmedina kottita 2011 maareenatoche andi bedda dabbi beete tunono malletetone. Amiyon tatoona deewoch machi ammi beet showon eboommo wochiqqi quyoch wodde gaacon immi beya gite. Ebi wotta hanach Bilxiginne Paarti giit gooroche yammareqqi noochi taate innisheetivoona shuune shuuneno woddeeno one. Ebin ciinnimonoche and noochi dubbeera qonoche kicoona 4.5 miiliyoone dambe barbare meeti gaaco immi beeti becheena'on bechoch yamiton. Eb yameetoche bahi xuggocho eboomon biichi yamo beete getone. Ebin ciinnimona no becha beet becho andi tokishoch itto yechiti meeti becheena'o beetete. Eboomono showona aacono quyoch gaacci beetino aafech maayeno woyena firafiro abokaado muuzo noa beetino eboomono alle ammi beet aafi shiijjere mich yaro yaho di'o ebeshoomon gabinona shuunoch yamaqqa no becha beet gooro beete. Shokke bechi hamo baatun yaan beetenoche aaf becheetono heeteqqi bi wode daqqoon wochi ciinnibe shapitoch kedibe hamo noochi partichi innisheetibo tunet qoodochoche ebin ciinnimonoche and hanach no becha beet becho keejje gattona qoodetone. Ikkinno qaawe beche kotti mocere dukko geta beete, yooyi beche kotti mocere dukko geta beete, ciirocheno ikke hechi becho getena beche beeto beete getone. Ebin kiccimonoche and hanach qaawe bechechon kot ebino meeti macceno gaatichino boono tunono gettitone. Dubbiyoch yechet yoochi gooroch 4.5 miiliyoone buchichon bechoch qanno geda yaga dubbiyoch ubbe xuggoch kotteto tunono biriitone. Hanacho ta nowa beeto kotoch dubbe daqqonoche ubbe xuggoch gi beeti becheena'o yoochi goore mocere bechechi kotone getone. Ebin ciinnimonoche hanache yoochi goore mocere bechon no kottemmona hin xuggoch dubbiyoon keroonoche qeche woyena beche dukke decoche no waato itto shi'o hanachin itto kottimonoche Hamireesh Naase ciiro beddaana meeti bechiyen becheena'o beetete. Ebbecho wottani buno bechiyemmone, miinji kamicho woyena menno bechiyemmone, eboomono meeti gaaco immi beeti firafireena'o bechiyemminoone, shaahe buchicheena'o bechiyemminoone getone. Ebbecho illa hanach xoobon ciinnimonoche ashoon leqephaanoone, maache getache, anaamo getache, gurmaasho getache, geeno getache, bulliyona bi qiiqqoomona bi akkakkitoommonoche becho qaawe beet qoodoch. Yaabechino buchichon beche shafro imaach dubbiyoch barbare xuggenoch ebiyaaf bechet buchichena'ono guddi qayeteta. Beche shafroch danet macce kuxina'o bechona dukko boono kotiyona imiritino boono tun birichi bechetono shiimey shakkeemino tunono gettiteta. Ebbechi shafroch dubbe Bilxiginne Paarti koore kechi ulleno doono Asrat Addetin daakkam taate yaabechino gurmaashino genneno ebommonotta bahe xugge beechino dane qoodeteta. Goore uumiyona gallame qeejjeniyoon xephitona gawaateyo hakkimmi yamoon qannayo qaayi hegettete. Kafi guude pilaanona uumi yaabo 2018 baajetin atti gawaate qoppona dabbim yameeto moci yaatiyon gedite. Taamiraat Baay qannayitaano bete Belaachew Zallaqi dabbim mommon giddeemmone. Goore qaaton ceechona daachon deewo hakkimmi yamoon qannayo qaawi beeto tuno malletete. Ebin timootun yoona Kafi guude pilaanona uumiye yaabo 2018 maareenachi qoppoona 2019 maareenachi yame qoppoon Boongi katemoocha beqqim kuxina'o danetoocha qannayi giddiito tunemmona no ebi xooboch danoona no ibbaatiti qoyite immechina'o xoobe gaboon timootun yoono boono qoyitoon ishichoona immiteete. Tashigo Akililo Asaf taane, Kafi guude yaabo ullo taane. Gallato illa hanachi giibeeti nati qoppoon chinnimona yame yaabo ubbe sekterenon illa boonu yamit yamooche amo gawaatete, amooche tane immon no giddi qoppiyeemmoch giddeti ataalloona. Hanaach ubbe sekterona gidde qoodiyona qoppaano bete kaattone beeto. Illa bin cinnimmona ubbe yaabona biichi yamoon yame qannaye qoppachona tuneba yaabe ulloona gawaato giddi beechit kaattone beeto, woyim yaabono giddi beddim yamoon yameechi gawaatoon 2018chon taanna be giddeeti kaattoone beeto. Illa biin ciinnimmona 2018ch tooceemmononi aano yamiti meeti yameena'o beete one. Illa bi yameena'o iiwee gattoone echeeti transformation ajindoon toocoocha gatena gaamini yamoone hin yamo hin natooch no yamito. Illa no billoon ariyaa beetonomon hin nato 5 nati strategic yamee ciiree nato bi tunetoo qoodooch wodde moyo ciideeta yameeti kaattoone beeto. Illa biin ciinnimmona iiwee gattoona wodde moyina'o tooceeteete. Ikkinnoocheena wushee shuunoona, dawee gaacoona arooche wotte ii indeena'ona lefeena'ochi shuuneena'on ciinnimmona gaaminoona boono giddeeti kaattoone beeto. Indeena'ochi gaacoon ciinnimmona illa wokki wokki shimi gaaco gaaminoommon shuune'i balle kisho yeddambo toocee beeti kaatto beete. Iiwee aadoocheena woyim iiwee goroocha yeqefe indeena'ochi heetoon ciinnimmona no gabiti gabooche balle kishoono toociti kaattoone beeto. Aroone ishee wa i heeto boono to yeramba iiwee aadoocha hospitaaloocheena indeena'o shiyee moommooch giiti qiico hin natooch oogetoommo gaminone. Taa shigo Gannete sinna qochit gette o Kafi guude pilaanoonaa uumee yaabooch maccee uumee direktero teetaane. 2018 maareenati yamee gawaato amee daqqoos bi beeto gaata ubbe sektereena'o giddee iiboona riportoon giddiine boono beeto, ebinti moogadoono 2019 maareenati timee yamoono qannayine boono beeto. Boonashichi yamooni noochi gidditeete, gatti gattoona giddeeti yamoon wotta no yaabee daqqoona icheeti giddee xephoona yamoon guudecho tuni i koco, guude taatooch giddi i kachiyoona shuunooch gimi shuunooni ye battas no gawaatto. Illa ebinon immona ebi gawaato and amee daqqoochi beete beeti moon, በርግጥ heejje ceennaatoona qoppaa bewaatoone. Ikkinne ceennaato qoppetoon, guttinne ceennaato qoppetoon, keejjinne ceennaato qoppetoon, ebi qoppee goora bekket gaawe ga'oonaa shappee ga'oonaa oonon bedaawocho immaa be no waati noone beeto. Wotta and nati ciirooch amoone kicoona gawaateto beeti moon, ando keejje gattoona bariyaa no qoppaa beetinoone beeto, ikonoomi gatto, iibariyoona qeejee gattoona bariyaa no qoppaa beeti moone beeto. Illa and riporti giddetoommooche boono beeto. Giddee beeti riportooche no beqqeto amoone, hin bajetee natooch meeti shuuneena'o tookkee daachoona toocisina'o tunoon bekkii beeti riporto giddee ini bi qoppee beeto gettone. Goyee yaaboono, transportoona gommi uumiyee yaaboono, shuunoona iiqqee yaaboono, tuneba baree shaahee yaabeena'ochi riporto giddetaan deletoone, ebi riporto mallete beeto amoone, guude taato beeti maccoon ibarkiina, yecheeti yamoon tookkee daachoona toocooch hammeet kaatto beeto tunoon bekkii beeti mo beete. Qaawetoommoochan koonjooma bi ihaati ogeemmo kupphooni, kupphi qaxiroone, ndit roona xoopho qaaweto, nireti ga'eena'o akka nireheete, akka shuuniyaacheete, akka coteehe, akka echeehe beetoon gaawuchi ciinnichi, bi naboon tookki bariichi, men irtoon biicheemmi kaatto kotii, inde nabo, inde gabo amoone 2019 yamoochota batte beshiyaanon, capphi beshiyaanon, dabbimi yaamee yamoon andiroona shuuneem shuuneena'on tookkena yamooch besheeresh waammooch boono gawaati yemmooch inde gabo aroone kotet kaatto tunega. Ebin sheqqoona boshaa boshine beetoon xoobo qulletaan gutte xoobo bi gatti gattoonan biyame beeto. Ikonoomi gattoona yecheeti xoobo beete, qeejoona beete, wee iibariyoona wee tookki beemo wee mahaberawina yecheeti xoobeena'o beetete. Ebi xoobeena'ooche ubbiyoona ikonoomi sekterooch tuneba qeejee sekterooch eboommon iibariyee sekterooch wee tookki beemo sekterooch eboshi sekteree toommooch wee ebi sektereena'o waan gawaateeti indinde moyina'o gond getteeti amoone, toocit gaawe tooco getteeto amoone, shappo amoone, aano bariyaate yemmona ebi ubbichi shappoona ikkochi kiceena shappeena'o toommooch ooge koonjo ichee geto shappeena'o toommooch koonjo ichee beeto baree moo tuniyaanon cootee murici boono ichaacheemmooch eboshin bariiteena sannadi wee dokumento tuniiteena gwaammi yamooch besheere boono gawaati yemmooch echeetina'o cabaa beshee aacheemmooch koonjo immiti xoobo bi tunoon no ciinna beeto wee no qaxra beeto, and no beeti daqqo no ciinna beeto. Dabbimi natooch shuuniyeemmi shuunee yamo beeto tunoon biriichi yebi yecheeti yamoon toocooch beechooch beqqimmi kuxina'ochi degoonaa dabbo beeyemmooch no yibbaatiti qoyite immechina'o shalligichiteete. Wotta ando waammi natooch no yecheemmi yamoon toociyemmonoone ibes shalligo yecheemmona ando taatee ga'ooch maccoon gadone gettone. ስለዚህ macco alli uumiyo hammi shaacaache gettone. እንደገና ሆኖ limaato shuunee beeto maccoonaane bi shuunee beeto maccooche. ስለዚህ and taato bi yammi beeto maccoon gibenee ine gettone. ስለዚህ ikkinnoocheena shuuneeti limaatee shuuneena'on quyoona taatoona aree shuuneena'on quyee i gaache hinno no maccowaane quyee. Guttinnoocha wotta echee beeti uumiyee shuuneena'o boono tooceemmooch taatee ga'o tunoona taatoon tookki koce i gogoona shuuno qaahi beeti boochone taach beeto gallat. Gawaatoone la wayemmi maareenatooch yamoon yamoocho beshet maareenati shuunee gawaatoon qoppo gaawato bi tunoochooche beshet 2018 maareenati yamoon ami daqqo bi beeto gaata ciinooche no qoppaa beeto ebiich bekketi shappeena'on ciinoona shuuniyaano besheti shuuneena'o beegaato daakkoona guttumaara yixee maarinaatooch daakki gawaatoocho timo tuno timo bi tunam qodooch ebinno qoppa beeto. Hin xoobo gii beeto indittinoona macce macce gaacitinon wey macce gaacitinon xebbo tunitena yameeti yaamo shuwa kindii'i maccon gaace boo tuno qaawihe getooch ebich ciinnim guxo ubbiyoona ebiyeeche beeti yameena'o boono beeti beetoocha boono tooche mooch ubbiyoona bi qodon keye moocho beshooche ogicha gallato. Doyee kechi mashiree maac danee beeti aahee showoon uumiyoona doyee kechi maaci gamiyoon diiciyooch gibeeti qiico kupphita dabboo qaayimmo tunoon Boongi Doyee Kolleejo biritem. Doyee kexina'ooch maaci gamiyee diico doyee daachee diiciyooch oogee hinecho tuno malletetem. Habtaam Welde Sillaase dabbimmoon giddiyemmone. No goro keejja inde mooyina'o toommooche bi shuuna beeto doyaa dojjo beete, Prabosho beete, macce gaaco wey macce dege shuune toommooche no shuuna beeto. Noochi inde shuuno ebine. Tunebaani ebi inde shuuneena'o daacho boono deewemmooch wotta no maaci gamiyoon umiyo qaawiye getone. Ebin aabicheeshi no umiyemmo? Immi echon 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 echaana no managementoona macco beshiyone getone, inno beshiiti macco amone? Noochi gamini xaa'o beete, 35 hektaar beddemmi xaa'o beeti qodooch ebi xaa'oon gaawchi umiyoona bari bara daadde becheena'o tunaba, goye shuuno tunaba, gijjoon shiijoono tunaba. Ebin shuunoona no doyaa dojjon Praboshoona macce gaaconon dego qaawiye immi shalligoon yechaana wodde shuunooche no giyato. Dojechina'ochi doye kolleejo yaaw inde bi shuune daqqo yaaw dojechon dojji idiirii'i deshi kine daqqooche daggetate daqqo beddaana dojjem dojechina'on dojjone getone inde shuune shuuno. Tunebaani ebaree shuuneena'on wotta finance-oona wey budget-oona tuneba barbaree hinnoona degooch budget iiqoon wey finance iiqoon dichooch no kolleejo gonde beegaata wodde 33 hektaaree showoone nooch beeto. Hin showoon akka ikkikke inde shuunoon shuuna nommo gaata hin daadde bechoona yeeshaton barbaree goyaano goyoono yeeshaton goyoonon no shuura rekkamo gaata wodde mooyo gaaco dano hakkiyoonena immoon yecha'a noche wodde shuuraroone guttuma arashi mitto kelli chechi jaano kotteto. Wodde maaci gamiyoon umi shuune toommooch shuunooche no beeto. Ebosho ikkinomone ogicha ta gallatommo Boongi University chamoona trakteroon deewaana boono shuwaneena no boono deggemooch trakteroon tawusha deewaana gutta hektaar beddim xaa'oon goyoona baari yaroon Boongi gibrinne korporeshinooche mirt zeroon kemoona arooch tunem gimaatono wotta Gimbe dubbiyooch hamma deewaana no shookkate baaro and yich wonditto beqqitoomone. Ebi wotta Yeere gallateba andi ikka keejja shabaatte gub men baaro Boong no kolleejooch baachi tuniyaan beetana Boongi katamooch aro ebi beshaye deggemmone immi shalligoone taach beeto itto ciinnitoomona. Yeer wotta no indegena gaawa daachone arooch no dana togatone. Ebin shuunaane no beeto. Gatteena'ono kema hagoor giijjiton areena'ono giijja qallabane no beeto. Bunoono tunaba, eeyoono tunaba wodde moon danaane no beeto. Bulli kica ebi shalligoon ta biriyo qaawemo amone? Ikkinno wondi ta tiijiti moone doyaa dojjoon degoochi taato waane waa beeti gijjoon baachi quyo taato shalligoone gibano ta waan alle. No doyaa dojje shuunoon dego ikko tunemmana, guttinno ikkikke shuuno halla daadde bechooch daadde becheena'on ikkikke halla ikkikke asho and gamin showo yechii'i noche shuuniyaanon ikkikke moon bechaanon chiki'i noche wodele beeti ikkikke asheena'o beete. Eberana ebareena'och ikkinoono doyo doyoono dojo kimo bee doyo dojo tuniyaan beetana ikki asho and showe daqqoona yecheti gabo beete shaahiyo chanan initiative gata cheke beet mooyo. Ebaroono halla aakkane doye gommona halla echi echi noche no daaddoon gaawcho hakkehe, no daaddooch no maayemmo mooyoon, no busho maayemmoon, no busho doyemmoon ikkikke moon becho hakke immi shalligoon tiijaana halla ikkikke moone ka heereche boone anooche baaroon no jammareto beete, miimina'onoono heerecheto beete, miimo ejji miimon kema Boongi universityooche aanan bi kemeto beeti moon heerechereesh beeti irtoon gibirne baalemoona beede tookka'i baata beena tunemo tunegaata gubbich gubbich haddoono daakkireesh gamichire gamiyoona gibbooch ikkikke umiye shuuno woddo shuuno hakkemoona hini miinji shiije hinnoon no kotteti mo beete ando gaaye moone beeto. Taato waane waa beeti gijjo beete, aroon wotta noochi beeti xaa'oon tate gommona gaachoona men taato waane waa beeti gijjoochi daakkoona shuuneena'on gamichi shuuno qaawiye immi shalligoochanan ikkinoono shuuna beeta. Showe daqqoona no gujje ministra no daammemoona bo tiijo wodde mo beete, godoocho tunaba, daaddoocho tunaba, gochi beeto tunaba, dojecho tunaba bulliyoona bi daaddoon bi godoon gaawchii'i noche barbaree mooceena'o barbaree becheena'o bechii'i noche manjemo tunaba, manjeyano tunaba bechi gaawcho qaawihe. Ebine geto ikke zemenawinnete milikkito ebi tune qodoocha getone. Ani shaayocha kikasho zemenawineto wee blokketoona kexo hago wee tunet makiine kemo wee tunet mooyo hallooba shaahi beeta shoobeete. Zemenawineto gooto aroobatoone, zemenawineto noo beeto sheeke kexo tunaba noo sheeke kexin gaawe wuudoona becha gaawe dadde bechoona becha gaawcha noo gete gaata ikke zemenawineto milikitoone getone. Guttinno wotta no dojja beeti doyechina'o beeteete. Ibaroocha boono doyi beeto boono daammi beet harchiyo dojjecho tunoochiye. Dojjecho tune macco waan boono hammi beet gooroch diireqqi boono hammimmona hiniiche boono ciinniti umiye shuunena'on daammi gaacho qaawiye. Ebino bekkiyo qaawiye getone. No andi hiniiche harchiye immo baach toonone. Gaawe shuriyon bekkiyo qaawiye. Gaawe sheeron bekkiyo qaawiye. Doyechina'o doye shuunoch baach tuniyan beetena bare gommono doye shuunon duubiyanono doye shuunon xurchunoona shuuna beena bare gamiyo danon hakkemo tunoono boono daammemoch shalliganeeb shuunono shuuna beeto getone. Nallefena'o shiiche kote doye daqqocha adiyona gallame shuriyona boono qeceemmoch giibeet shuurarocha qoodiyoch kuxina ubba boono wullitinoon keyo qaawihe getteete. Gimbe Dubbiyoch danebeet Uufi Qiddist Maariyam Kaatolike doye kexo haduri natoch dojjibe biyagit shiiche kote doyechina'on diirite. Miiret Maammich daakkobeete. Doye kexi dojjabe biyagit he doyechina'on qeecinoona diiriti tunemmona, eb diire shafroch dubbiyoche ceegaawat iibbena'o daneteete. Nallefe bushishena'o shiiche kote doyoch boono doyo gaawe ariyona shafroona qece boono kechemoch gaacimmo tunoon xaa'och danet shiitina'ona dojjechina'o nooch boono immit qoyitocha gettiteete. Doyechina'o shuriyoono tunaba boono ariyabede ariyoon hiniichen yegetone xepho boono yechemmo. Ebich hiniich xepho yeshaano batti ikkinne kimooch giiye kottemmone geto andi gooro shalligiyano. Ebich bi gaaco illa meetone. Buusho ariya boono bede indinde mooyina'on ari'ina ikkinne kimo shaggiyeete andi gooroch bekkebe doye xuritinooch inde dawo geto ebine mishalligo tawana beete. Shiiche koto batti batti kexoocha nallefena'o indeni waan boono beegati beeti boono shafro woye boonoshi kexoocha beeta dicochena gonde shafrona dicci beeto beete gaawe shafrona dicci beet bushisho nallefena'o beeteete. Eboshin gaawono bi gaawona gondono bi gondona daammacha gaawono bi gaawoona ciiccabe no dojjimmon dojjiyon men gonde shafret bushoon ciiccabe boyabe dachabe kaaciyabe miiciyabe boonoshi shafro gaawche mochi ciicco hone getone. Ebare doye gaaco haddeta ciriyano. Amooch ano gete gaata doyaani bushisho, doyaani shiijjero amooch biheech beeto gaana aachamo bushahe beeto gaano ariyabeet no ciinnabeet moodde mooyina'o beeteete. Ebichoche gaawchi deche xephoche tiijjinoche gaawchi doyi boonoshi ari gaata boonoshi showooch gaawe shaahiyo tuneheete, boonoshi besseboch gaawe shaahiyo tuneheete. Inna yaacho woni qejjebna'o ebiche ta doyi kechit bushena'o. Ebich boonoshin kupphi ina yaach ooge daqqo shaggeete getoch hanaachino waane quyebeeto, eboshin gaawchi dojjone getone. Ebicho shiitina'o boono bushishon shiiche kote doyoch boono dojjemmona, deguna dabbon boono geddemmocho shalligichiteete. Hin doye kexo ta ciinna beetochena, komito tunano ta shuuna beet qoodoch, shiitina'o boono geddabede degoon geddi beeteete. Shaayochena buusho qaawe moon ceechi hini bedda deewo xuum daamo beete, koore qiicena'on ceecho beete, ebe mooyina'o beeteete. Diqqich alla gubbich giishache moo shiitina'o ane eche beeto amoone, ikkikkena'o heechi boono hamon baachiye. Hanaach amoone ne doyito. Hanaach doyitine amoone ne koorito. Magishuno beetena. I'ina ande busho shiiche ikkinnooch keeji ikko tunaba, gutto tunaba, are daqqoch bi daniya bede ariyon ariteena immon xiishocha irto beete. Meetina'o dabbiyeete ikkikkena'o arochena halla amoone ne doya beeto, ariya beetinena. I'ina boono bushon xiishochena ano beete bare meeti irto aallo. An hin doye kechi daqqona beeti shiitina'o dabbo dego gaawetone beemmo beete. Wolajena'o, nihena'o, indena'o waane quye beeto wodde mooyone. Batti batti gaawe weyna xure doyon busho doyemmoch, gaawchi ina, doye kexonoche boonoshi kaachi itatona aabi dojji, ta dojjimmo gaata ta busho gaawe daqqo shago hakki beetonoche shalligo boonoshi qaawiye. Ebina doye kexo utta kichibeeti ikkikke maaci higgena'o beemo hakkiyeete. Areena'on ceecho qaawiye. Arwa mone monoche saatona, tama doye kexo deewo tuno hakkiye, wa gooroona daamo tuno hakkiye. Gish ikkikke sibsebena'otono hakkete. Bich ekkem gooro boche, wolajena'o tokki tababbare gaata, gaawe xaa'och bushena'on shakkiyo hakke. Ebqanna ikkikke goreno geddi beet qiiccoch galletet qoyte immichino. Beshonotta Kaatolike gibene gorena ochomon nallefe bushishena'o gaawe ariyon yeshi boono kechemona doye xurittino woyemoch barena'o konjo gedi boono shuunemocho shalligichitete. Illa eboommi xaa'och daqqo quyet kimoon, daqqo quyet kaachi qiicena'on ceechona dojji beetone. Illa itto ciinni beetomone getone. Biich beet xaa'och gaawe gaawe shuunena'o shuune beete. Eboommon bareena'o. Bare gibene goreena'o. Shiijjeroon qeco, shiijjeroon arichiyo. Gaaco toono. Andin baare kexo, bi qochi beet gijjo, woy macco ane bi qaabet mo wodiyano. Ebich shiijjero andi gooroch iritet shuriyo. Shuriye toommona, doyechina'o ariye boono daqqon bechemoch, bare goreena'o eboommon ebichen gaawe limdo daammi boono shane moga gaawe tona immo beete. Bushon no dojjemmi shafro beete. Salaxana'a nallefe bushon aabchi no echemmo gaata, aabchi no ciiccemmo gaata, aabchi no dojjemmo gaata, men bushon yechaqqa niye no dojja beeto getone. Ebich doyo no dojjemmoch keeji silxeno daammaqqa nallefenon aabchi no echemmo gaata, aabchi no kaachemmo gaata, shafro no echem hinon doya ane no kocheto getone. Bulla bi beet beetochena nallefenon aabchi boono echemmo gaata, aabchi boono anemmo gaata, doyi ine boono waato. Ebich nallefenon yesho dambono arihete getoche ta gabito. Tolike bare kaxi illa 24 ne ano alem aqafawe darajjonoche betele doye kexoch, xeene guddoch, limate shuunoch noche woddo shuune, manfesawe gommono woddo shuune. Manfes manno limate shuune raggexi ikkoche doyo bushon dojjone. Ebina woddi ina qiicca wodde xaa'och, wodde doye kexna'o qeche gata shuune beete. Eboommon bulli one bi akka wotton, qiicce ina mule doye, gibene goreena'o eboommon boon shakkimo mon, boon shu qiicce shuune gaata, bushon, shiijjeronoche gaawe xaa'och, gaawe xaa'osha gete ya anoche, no hakkimmoto deguwa hakkiyone getone. No ani beet gidde tom shelo, no hakkimmo ton hallo no eran bon, konakkete no eche beeto allone. Ebich bulli one bi akka akka wotto bi qiicce gaata, kishona kishona yesha anoche gaawe xaa'och shakkiyo hakkiyone geto. Shoyi daqqoona meeti gattena'ocha bekke beet politikona ibarirtena'och kuxiyaane biishe kaatton kotiyo qaawihe gettete. Ebicho shoyi tiqqe boyye komishinonnecha beshet awuddenatna'och macce qaaron kicona ajendon qannay bi yago arche Tsiyoon Taaddelich daakkobete. Showe tookki boyye komishino neexe beshet awuddenatna'och ubbe Tophiye shwaashena'ochi qaarona ajendena'on kice shuuno gawaatibe yagite. Ebicho inde kiine yaaphe toommoch Tophiye yaach bi mallon bekkim mooshena'o toommoch konjo imona shuunebe yagit showe tookki boyye komishino boyyoch kice injo duudi shimitto 2018 maare nato ya taajjo yeshona qaawim qanno giibe danhe. Andire ibaariye mashaamoch daammem showe tookki boyyo politikenyena'o gide qoodiyo boono geddi beeto tuneyanon maccon xephito tunet showe tookki mashaamoon toommoch goge mashaamo hallimone. No showe Tophiyeech beshet gonde kiinon tachoch qaawimmo tune showe tookki kottet boyyo showe taatonneechona kiine kotiyona. Shere dambitine guudosh beet inje barettinon mashamitennona gabbere guudona biishoch ooge henon kaachimo tuno qoyehe. Ebno no showech politike kaatto katine politike ariyechina'ona yiitena'ona ginena'o gurmashena'on daakka ubbe Tophiye shwaashena'ochi qaaron qoodito tunemmoch komishinona konjochata shuunebe danehe. Ebiyo maccena'o daggoch eboommono diggittine kuxoommo beet showe gorena'o daggoch bare barettinon aalli mooshena'onneechoch qaawim henon kechiem qiho Tophiye haane gaacochene. Ogetna'ona aatte no ade dabbechna'ot gooroch qannit haanena'o dambatto dabbitna'on shaayete haanena'on giddiya bettochna tokka yagit ta Samuel qoccit haane chino ade qanne no dabbemna'one gallami gooro tuneba.